Taytikuta mañakuchun nishpa mañarishpa kidani. Chashna kachun. Chashna kachun. Shinaka kay ratuku, kaypi pani Roselena yakukuwan bendiciagripan tukuylla kaypi altarkuta, tukuylla kay cosaskunata, y lo mismo ñukanchiktapish. Ari, tukuy shunku yuyay, pani Roselena, kikinpa pensarishkakuta oracionkuta rurashpa, gulpikuman bendicionkuta kichamupay. Taytiku Dios, ñuka shuk huchayuk warmimi kani, Papito Dios. En primer lugar, perdonawanki ninimi kani, Papito Diosito Dios. Ñukaka kikin Yayitu Diostaka mana mañaytapish ushaypami kani. Shinapash kikin Yayitu Diospa ñawpapi shayarini, Papito Dios. Perdonashka kawanki tukuy ñuka huchakunamanta. Kikin Yayitu Dios, ñukanchikman yakukuta karamunki, Papito Dios. Kay yakukuwan tukuy ñukanchikpa minishtirishkakuna, chay frutokunapish wiñashka kachun, Papito Dios. Kikin Papito Diosta ashtakata mañanimi. Yakukuta karamunki. Shinallata Mamita Virgen Santísimakutapish mañanimi, Mamita Virgen. Yakukuta karamupanki. Karamuwanki tukuy kay llakta enteropi. Ashtaka llakillami kanchik. Yakuku illa, frutokutapash mana churayta ushashkami purinakunchik, Papito Dioslla. Chaymanta ashtakata mañanimi, Papito Dios, yakukuta karamuwanki. Puyu mamita, kay kucha mamita, yakukuta, kay muyunti urku mamitakuna, yakukuta karamuwanki nishpami mañani. Shinallata tukuy kay yaku mamitawanmi ñukanchikka mikuyta charinchik. Kay yaku mamitawanmi ñukanchikka ima mayllarina kashpapash mayllarishpa kawsanchik, Papito Dios, yakukuta karamuwanki. Pagui, Taytiku Diositokulla. Manata ashtawan mañayta ushanichu, Señor bendito, perdonashka kawanki, Taytiku Diositokulla. Dios Yayapa, Dios Churipa shutikupi mañashpami sakirini, chashna kachun. Chashna kachun. Chaypi mañashpa kallarina. Papito Dios, kanpa makipi bendiciashka. Kaypika frescorarishpa, kushikushpa, kaypi wawki panikuna, tukuylla wawkikuna panikuna, wakanchikmari, llakiyanchikmari. Shuk ishkay shimikuta kunkarini, willashachu. Kuyamupanki. Kati kati pakari wawakuna, pakari criatura wawakuna, ima yakukumanta mantenirishpa kawsanakurinka, llakimupanki, mana atinakunaka maytapish pantakunata rurashka purinakushka kankami. Perdonapan, perdonawan. Yayitu Dios, kay yakuku ñuka wawki Alfonsitopash, paypa sumak trabajokunapi, sumak yachachikuykunapi, sumak obrakuta rurakuykunapi, kaypi wawki Rafaelito Gualapuropi, shinallata kaypi Ignacito Manala, kaypi Renego, tukuylla kaypi shamushpa wawkikuna, panikuna, tukuylla Tayta Dios chaskipan. Cada unopa shunkukutami rikunki, cada unopa yuyaytami rikunki. Wakinka allikutachari mañanakunchik, wakinka yanka costumbrellachari kaypi purinakunchik, Yayitu Dios. Perdonapan, kuyapan, ñukanchik llaktakupi sumak alimento grano frutokunataka, plantawakuna chakirikpi llakiyanchikman, Wakanchikman. Kuyamupay, Taytiku Diosito. Llakimupay, Taytiku Diosito. Tukuy ñukanchik nieto, nieta wawakunapash, kati hijuelo wawakunapash, ima yakuwan mantenirishpa kay sumak mundokupika kawsanakunriña. Kay mundo enteromantaka, kay Dios churashka mundo enteromantaka, wakin allita, wakinka na allita rurashpa kawsanchik. Perdonapanki, Yaya, perdonapanki, Diosito. Yaya Diosito, hatun Padre eterno, hatun mundo Taytikukuna, kaypi imashina ñuka wawki Alfonsito, kaypi wawkiyukuna, paniyukuna, cada unopa shunkukuta rikupay. Común shunkukuta, humilde shunkukuta, ñutu shunkukuta, como shuk sisakuta rikuku, sisaku cuenta. Shuk yakukupi sisaku frescolla kan, chashna shina ñukanchik shunkukuka kan, Yayito Diosta mañana, tuta y punlla mañana, chay ushayta karapay, Taytiku Diosito, chay poderosota bendiciamupay, Papito Dios, kanpa santo kuri makipimi. Pagui, Papito Diosito. Pagui uri tukuy nishpami kaykumanta ñukanchik llaktakumanpash muyurinkapak tukuy wawki panikunata agradecerishpami kanpak sumak yachachishka kuri palabra, kuri oracionkutami mañashpa quedarigripani. Diosolopagui ñuka wawki Alfonsito, tukuyllakullata wawki Rafaelito, pagui nishpami mañagrinchik. Kunan kay ratopi mañashunchik, tukuyllaku oracionkuta rurashunchik. Chashna kachun. Chashna kachun. Shinaka, wawki presidente, kay gulpi colaborashkanchik, nachu? Maski shuk granokuta Tayta Diositota entregashpa kagripan, Tayta Diosta pagui nigripan, ñukanchik Tayta Diositopa shutikupi, allpa mamitaman yakukumanpash paganakunkapak. Bueno, kaypi tukuylla shamushka wawkikuna, panikuna, allita shamushka kapaychik. Kikinkunapa kay esfuerzota kaypi tantachishka charikupanchik. Ashtawankarin pay Papito Diosman pagui nishpa, ashtawankarin pay Papito Diosta yupaychashpa, chaykarinpash yaku mamitatak, allpa mamitamanta, wayra mamitamantak, fruto, kararishka frutokumi kan. Chaymantak Papito Dios karashkakutaka pagui nishpa kutinlla pakta mikushun ninchimi. Yaku mamitak, ashtawankarin wayra mamitak, wayra taytiku. Chaykarinpash imashinami ñukanchikpa cuerpopi fuerza, animotak a través de kay mikunakupi ayudanki. Shinallatak kunanka pakta mikushun ninchik. Ashtawankarin allpa mamita, yaku mamita, wayra mamita, puyu mamita, ñukanchik wakcha runakunata llakimupayari, misericordia, Señor, nini. Ashtawankarin tukuy tiyashka yurakunapash chakirinchikmari, tukurinchikmari, Papito Dios. Puyu mamitalla muyukushpapash mana shitay ushashpa tikrankika. Wayra mamita, puyu mamitatak chayachimupayari. Chaykupi paralizashpa ñukanchikman kaypi imashinami yakukuwan bendiciashpa cada unoman chayachikun. Chashna shina bendiciashpa cada uno ñukanchikpak allpakunapi, yurakunapi, chaykarinpash kay frutokunata wakinka churashka, wakinka yaku mamitata shuyashpa kanakunchikramari. Chaykunapi ashtawankarin puyu mamita yakukuta paktachimupay. Puyu mamita ashtawankarin kay lagunakupi, Mamakupikarin mañashpa cada uno llaktakunaman repartirimupayari nishpami mañani. Chaykarinpash kay lagunakuchari shuk mama shina yaku mamatak ashtawankarin tukuycha wawakunaman paktachidur kan. Chaymantak mañani, pay Apunchikpak shutipi. Ashtawankarin kay karashkakutapash Diosulpagui ninchik, y pakta mikushun ninchikmi, y Papito